Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tut taq dèni pvlàcè nònggùn lushìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 27 ciq kèní 33 ciq vdùng taqkèní íe. Piterí Kristu vchà ngò we mòngkà vzv̀ng rø shvlv́m wàí. Weyv́ng kèní Yesu nø ang coqcv́nrì nvng búngá mì nø Cesaria Pilipi rvgaq rvwárì svng gungá mì. Tvràrvm angí ang coqcv́nrì svng rø tnò nø ngà kagǿ ǿngà we vsvngrìí kadø èlv́ne ma a lòe. Angmaqí vtá nò nø tìløp Yohan íe wa vsvng v̄le. Tiqmaq nø Eliya íe gø wae. Dvgá tiqmaqí nø kàshvtutshúrì kèní tiq gǿ íe gø wae a lòe. Angí angmaq svng íni namaqí nà ngà kagǿ íe èlv́nshaqe ma a lòe. Piterí vtá nò nø ang svng nà nø Kristu wepè ni èíe a lòe. Wekvt Yesuí ang nø Kristu í we kagǿ svng gø màdvtálv́m angmaq svng mvkv́m kaq dvká mòe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq mòngkà taq ngà kagǿ ǿngà we vsvngrìí kadø èlv́ne ma wae. Tá lúnshì we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq vkàngpè Yesuí nø dvzv́r pèla svng ngà kagǿ ǿngà we vsvngrìí kadø èlv́ne ma wa chv̄n vnv́n rø tnò dang yv́ng lúnshìe. Tá lú nìe. Piterí vtá nò nø ang svng nà nø Kristu wepè ni èíe a lòe. Wekvt vkàngpèí nv̀mlat tiq taq gà lò nø vpǿ shvri ngò lùng svng shá lúnshìe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq nøngmaq rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m gø vkàngpè Yesuí go lùng svng vtōshì lún bǿshà we íe. Wedø tiqdvchá lvpat taqø dvshà mvhøt shvnip shvnar we angpv̀npv̀n vhǿm vdu ra dvgvp dvzv́r Piterí vkàngpè svng vchà ngò dø nøngmaqí gø lvpat taq shvbóng shvmvtshì sórí døngman we kv́mnøt tvrà taqø zømshì nø tvleshì laq lú ni. Ang bø̀ng svng vchàng weí shvgùn shvring nø nònggùn lushì laq lú nì wvng shvdǿm nø vrashì sórí dvshat mvyǿe. Shvngbeí Kristuò mòngzø̀l lùng vtōshì laq lú nì shvngbe svng oqà.